Tuñí zodi ham cúru goijjó tákile yían dassé stop nodiyó. Tuñí zodi ham continue goró tákodde tákile hámaka dassé tuáñr kamiyabi rasta mazé zai faribá. Assalamu alaikum, ken asó mor adijja bái ókkol? Alhamdulillah, mui bála asóm. Aijja eggúa onará súñço bái ar dassé, mor súñço bái loiyaré dassé onarár muúntu aiccám. E báiye dassé ekkán súñço mikká ham cúru goijjé, ham man ki ham? Incállah onará dassé mui practically fusár loiyaré fúnaim, onará hámaka video share dibá. Ar e báiye ki hoódde, e gura báiye ki hoitó saádde, e gura báittú ki mone hoódde, tuáñttú fúnibar hámaka odikar asé, hámaka bái íbaré dassé support goríbar odikar asé. Yían dassé tuáñttú importance hámaka mani loo foribá kiyólla, íba eggúa añárar community r bái de hétolla bóli aré. Toi súñço bái, híndilla óile tuñí ki ham cúru goijjó dé, ar dassé ham gorár mazé honó tuñí stop ói zaibá goi né? Tuñí ki ham cúru goijjó dé, ar tuáñttú ki bointo mone hoódde, tuñí life or mazé hoddúr zai soó dé, ar héddúr zaiba dé komolla ki goríba dé, ar continue ehón ki goródde, tuñí yían ekkán ekká gorí zanai di faribá dé, tuáñr nam cóo dassé ekká gorí, details cóo ekká gorí forisoy dilé kúbi bála óibo. Assalamu alaikum, añár nam Muhammad Sadek. Añí Sadek ki ham cúru goijjí óile, ehón añárar Bormar mazé boóut ham ókkol solér, endilla situation loi ehón añárar camp or mazé endilla boóut ham ókkol solér. Añára kessú endilla situation loiyaré añára kessú video ókkol banaiyaré zair. Ar ki hoilé añára stop diyum hoilé añára mane enekká ham cúru goijjí dé honó stop dibolla no, stop dibolla óito añára kintu ham cúru no goittám. Añára Rohingya community lla kessú faida ó fán, añára Rohingya community ókkole kessú buzí fare fán. Añára endilla kessú video ókkol banai, ziín niki añárar camp or mazé ehón bortomane añárar camp or situation asé, hérimma situation añára kessú video ókkol banaiyaré zair. Tar mani báiyor hotá óile buzá zadde, ziín niki ehón camp ot óitoba Arkan or mazé óitoba Rohingya zeçé zeçé asé, ziín niki góthana gín solér, ziín niki onaráttu dekór bad situation ba good situation, híin loiyaré dassé, ítara hí related loiyaré dassé kessú dassé short film ókkol ki goré. E short film gín añíyo sailam, kúbi interestful short film, ziín niki Rohingya youth or bútottu, Rohingya gura gura fuaindór bútottu dassé endilla intelligent intelligent fuain uçédde. Añára zodi bol di tákile fuain uçé dassé, oboicco añára dassé muúmikká aró loi zai faijjum. Yían dassé fottí ekzonottú oboicco responsibility asé, kiyólla añára eggúa community hásil óite. Toi Sadek bái, añáttu fusár loitó mone hoódde, tuáñttú kiyólla endilla mani oinno to aró rasta ókkol asé community help goríbar, no buzó? Rasta yían kiyólla choice gorí loiyó, yían ekkán ekká gorí zodi definition cóo hoitá, tuáñr explanation nan zodi dito añárar audience ókkole ar añárar community ókkole buzí dite dassé asan óito. Ji, of course diyum. E rasta loi kiyólla giyé hoilé boóut rasta ókkol asé. Mane añárar Rohingyar community r mazé hotá gín foóñsai bolla boóut rasta ókkol asé. Dóron, góre góre zai foóñsai farir ba duane dare boi boi ikká foóñsai farir. Kintu e rasta óile enán óile social media. Social media óile añárar ehón fura world óile cúdu añárar Rohingya community bóli no, zedún fura world ókkol asé bekkún saáde social media r mazé táke. Dóron Facebook, YouTube, Instagram, boóut social media ókkol asé, endilla táke. Toi zodi añára zodi video gín gorí Facebook r mazé di den hoilé zedún bái ainde, zedún añárar Rohingya bái ainde Facebook, social media use goré, bái ainde hotá gín asanor sáte foóñsai fariyum. Ar añáráttu ki, yá óile ek gór dui gór tendilla zodi añára zai óile beggúnor na añára góre góre zaiyóre hoói no faijjum. Toi zodi añára zodi social media r mazé video gín upload gorí den óile boóut bái ain asé video social media r sáte, bái ain dine asanor sáte foóñsai fariyólla añára social media r sáte rasta ibá dóijji dé. Kúbi cúndor lage, kiyólla añára zodi góre góre zodi hotá gín foóñsar goitté tákile kessú maincé fúnibo, kessú maincé no fúnibo, ar zodi duanot ódde tákile dassé hotá gínoré value no dibo, mane dam no dibo. Hétolla bóli social media r mazé dóron mani fottí eggúa bái ainde dekíbo, fottí eggúa community r bái ainde dekíbo. Ar dassé yíano sóiyi dé, e súñço bái ain ine dassé continue ham gorédde, aijja ítara 2 macor bútore endilla torki óiye dé, mui hítara torki dekíyaré direct taajjub mikká ói giyum goi. Hás gorí community r support or zoriya hítara dassé dúr zai faijjé. Ar Sadek bái, mui tuáñre ekkán endilla hotá hoóm, ze hotá gán niki óitoba tuáñttú hóraf lagit fare. Of course, hoit faribán. Hé hotá gán hoit farir né? Ji, oboicco hoit faribán. Hóraf lagibar kessú nái. Oboicco. Añár hotá gán óilde enán óitoba fura community ttú enán tákit fare. Añára dassé kessú bái ain asé dé, cúrut cúrut dassé community support olla dassé añára dúri. Añára dassé zehétu añáráre dassé community support gorí ar or mikká loi zagói, añára dassé oinno maincóre manúic bóli no buzí. Ono ar honó last ottú honó tuáñr mukóttu héndilla honó dekí unné, tuáñr ar reaction honó héndilla bodoli zaibo goi né? Yían ekká gorí zodi hoitá. Ji, ekkán bála question goijjón. Question gán kintu onor, cúdu onor bóli no, fura community ziín asé, kessú kessú bái ain ol asé, héndilla kintu matát ané. Kintu híyan no, añárar zennán moksud asé, añárar zennán rireci asé, híyan óile híyan no. Añárar rireci óile ki, añárar community r bái ain ore añára keéngorí bála rastat aní fariyum, keéngorí añárar situation asé dé híin ore buzái fariyum. Añára héndilla zodi añárattú honó aijja thiañ lalci follower baraibólla, honó celebrity bonibólla, héndilla honó kessú no. Enán añárar moksud nái, añárar moksud óile just ki hoilé añárar Rohingya community r bái ain ore añára keéngorí cúndor rastat aníyum, keéngorí bála gorí solaiyum, hénnan. Aijja honó thiañ hamaibólla no, tar mani buzá zadde. Na, na, thiañ hamaibólla no, thiañ hamaibólla óito edún duk honó no goittám. Accá, añáttu one zainto mone hoó, tuáñr page or nam ki? Ji, añár page or nam óilde Dreamy Gang. FB page or nam óilde Dreamy Gang. Dreamy Gang. Toi hás gorí bái ain, onará fúinna bái báire oboicco onaráttu support gorá foribó, onará ebbar zai só. Héndilla hodún emotional short film banai dé. I can't find in my life. Añár life or mazé añí aijjó tuwai no fai. Onará ekbar óile zaiyaré visit gorí soón, incállah. Tuáñrtu hámaka bála lagibó, ar báiyore support goittó hámaka noforáiba. Yían cúdu mor daitto noó, onaráro daitto asé, mui yían dassé manilom. Toi hás gorí tuáñrtu ar ki hoitó mone, cúkuriya-tukuriya hono goittó mone na añár audience ókkolóre? Ji, oboicco, onor audience ókkol, ar zeén niki añár audience, onor audience zará asé, aijja zodi Ruáingar, añára Ruáinga báinde community ókkole zodi añáre support no goittó, añára kintu eddúr ki agorí no faittam. Añára support gorér tolla bóli añára aró motivational video ókkol banai farir, one motivational video banai farir, añára héndilla kessú video ókkol, short video ókkol banair, situation or babote héndilla video ókkol, añárar community ye support gorér de tolla banai farir de tolla bóli añár community ókkol, añárar Ruáinga báin ókkol zeén asé bekkúnore añár hañsóttu lak lak cúkuriya. Thank you everyone for supporting us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.